Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zate in cibai. Tuini May ni 16, 2025, tlawngkal ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu Falam khuapi ah inn 500 hrawng a siat. Mindat ah ralhrang in bom an thlak ih minung pahnih an thi. Matupi peng ah sivai in a harsa. Zarhkhat sungah Chin ram telin nasa zetin ruah a sur thei. Tlawng apnak tangka a ṭul lo tiah ralhrang in an phuang ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam khuapi ah inn 500 hrawng a siat. Chin ramkulh Falam khuapi lak davawknak thla nga sungah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom thlaknak le leipar ih davawknak ruangah Falam khuapi sungih biakinn tel in tualsung mipi umnak inn le a cozah inn 500 hrawng a siat, tiah CNO, CNDF lam cun an sim. Hi thu ah CNO, CNDF le Chin Brotherhood ih thusimnak nei theitu Salai Ṭim Mi cun Falam khuapi sung tualsung mipi umnak inn siatmi pawl hi ralhrang kawngsil pawl ih raldonak vanzam, jet fighter bom thlaknak ruangah zianghman hman awk ṭha nawn lo ih a siatmi a um ih, rem a theih laimi inn 60 le inn riat a um. A dang rem a theih laimi ralhrang kawngsil pawl ih vuaithual vanzam thawn bom an thlaknak ruangah inn tlun khuh siatmi inn 217 a um. A dang inn siatmi pawl cu a cozah inn pawl an si. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah biakinn 10 a siat. A cozah inn pawl thawn von kom tikah cun inn 400 tlun, inn 500 hrawng a siat tinak a si. Tualsung mipi umnak inn siat a tamnak bik tla cu ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlaknak ruangah a si ih, meikang thei bom an thlaknak ruang ih tualsung mipi umnak inn kangmi khal a um. Tualsung mipi umnak inn siatmi pawl hi a hleice in raldonak vanzam thawn bom an thlaknak ruangah a si. Cuih tlunah raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah veihnih kah cu kap pawl kuai in meisa kang suakmi khal a um. Hrekkhat cu meisa kang theimi bom an hman ruang ih tualsung mipi umnak inn kangmi khal a um. Cu hlei ah ralhrang kawngsil pawl ih vuaithual vanzam 60 mm, veihnih kah 120 mm thawn an kah ruang ih inn siatmi pawl an si. Tufangah tualsung mipi pawl a ranglam in Falam khuapi an kir sal theinak dingah khuapi tundin salnak hnaṭuan khal nitin in kan ṭuan rero lai ih Falam khuapi sung thenhlimnak, in ding tithiang ngah theinak, electric meisa ngah theinak ding tiang kan tawlrel rero lai a si, tiah CNO, CNDF le Chin Brotherhood ih thusimnak nei theitu Salai Ṭim Mi cun a sim. Chin ramkulh Falam khuapi lak davawknak tla cu Chin Brotherhood Operation hmin in a liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa zet ih khuapi lak davawknak an fehpi hnu ah 2025 kum April ni 9 sun ah cun Falam peng zaten ralhrang kawngsil um nawn lonak hmunram a si, tiah CB lam cun official zetin an rak phuang. Cuvekin Falam khuapi lak davawknak sungah Chin Brotherhood sungtel le hnaṭuanpi lam ihsin minung 49 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe ih minung 30 pawl in kutke an sunral vekin minung 400 tlun pawl in hriamhma an ngah, tiah ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Mindat ah ralhrang in bom an thlak ih minung pahnih an thi. Chin Brotherhood pawl ih kilbetnak Chin ramkulh sungih Mindat khuapi cu May ni 15 zinglam nai 9 le minit 30 hrawngah ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pahnih an thi ih minung 11 hnakin mal loin hriamhma an ngah, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Mindat peng sempiuk hruaitu pawl kom pawl cun May ni 15 zinglam nai 10 hrawngah Chin ramkulh Mindat peng nambat pakhat ih khua ah ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo nauhak pakhat tel in tualsung mipi minung pahnih an thi. Bom thlaknak ruangih nunnak liamtu tualsung minung pahnih tla cu kum 30 hri hruai le kum 30 kum nga tlun mipa minung pakhat an si. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl ih bom thlaknak ruangah tualsung mipi umnak inn 10 khal a siat thluh. A liamcia May ni 9 sun khalah Mindat khuapi cu ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah department thawn a pehpar awmi inn le tualsung mipi umnak inn 15 khal a siat thluh zo, tiah Mindat peng sempiuk hruaitu pawl kom lam cun an sim. Cuvekin hmunram um tualsung mi pakhat cun ralhrang council pawl hi minung ruahnak thinlung khal an nei nawn lo. Tumhrim zetin tualsung mipi par ih bomb an thlakmi hi cu a rapthlak tuk rori a si. Chin ramkulh Mindat khawpi sungah hin zianghman do-awknak khal a um lo. Mawhnak nei lo tualsung mipi pawl bat hrim in raldonak vanzam thawn bomb in thlak rero mi hi leitlun ramtin pawlkom pawl khal in ralhrang council pawl hnenah ralrinnak in peksak dingah zaangfah kan lo dil duh a si. Nitin rori in mawhnak nei lo tualsung mipi kan thi. Ralhrang council pawl in nitin rori in raldonak vanzam thawn bomb in thlak ding kan phang. Kan duhmi le kan ṭulmi tiang kan ṭuan ngam lo. Zianghman thei hrih lo nauhak pawl khal ralhrang pawl ih bomb thlaknak ruangah nitin rori in an nunnak a liam. Ralhrang council kut hnuai ihsin zalennak ngah thei ding kan hngakhlap tuk a si, tiah hmunram um tualsung mi pakhat cun a riahsiatnak a langter. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun a liamcia May ni 12 le May ni 13 sun ah Sagaing ramṭhen Depayin le Rakhine ramkulh Rathedaung ah raldonak vanzam thawn bomb an thlak ruangah nunau le nauhak tel in mawhnak nei lo tualsung mipi minung 37 hnakih mal lo an thi ih minung 100 tlun in nasa tukin hriamhma an ngah. Cuih tlunah a liamcia May ni 14 zanlam ah Rakhine ramkulh Kyauktaw khawpi sungah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bomb an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung nunau minung pakhat a thi ih hriamhma ngahtu khal an um. Ralhrang council pawl cun linghninnak cu puhmawh ah hmang in May ni 31 tiang kahcawlhnak kan tuah a si, tiah an phuang nain dothlengnak sualtu pawl ih kilhimnak hmunram pawl cu zianghman do-awknak um riai lo in ralhrang council pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu ti hrim in raldonak vanzam thawn nitin rori in bomb an thlak, tiah dothlengnak sualtu pawl cun an sim. Cuvekin Chin ramkulh Mindat khawpi sung ih tualsung mi pakhat cun Mindat khawpi sungah hin zianghman do-awknak a um lo. Hmun dang ih ralhrang pawl khal Mindat khawpi lam panin ral hmai an sial lo. Cucingin ralhrang council pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu ti hrim in raldonak vanzam thawn bomb in thlak ringring a si, tiah a sim. Chin ramkulh Mindat khawpi tla cu a liamcia ni 21 December 2024 kum ah CDF Mindat telnak Chin Brotherhood le an hnaṭuanpi pawl in ralhrang council kut sung in felfai tein an laksak thei ih tufang ah Mindat peng senpi ukhruainak khal Mindat peng senpi ukhruaitu pawlkom pawl cun nasa zetin hmalaknak an neih rero laifang caan a si. Matupi peng ah siivai an harsa. Chin ramkulh Matupi peng sungah damlo tuamhlawmtu pawlkom Matupi Township Health Department, MTHD pawlkom cun tuamhlawm awknak siivai a harsa tuk ruangah damlotu pawl hnenah a lak in siivai thawn kan tuamhlawm thei nawn lo a si, tiah MTHD ih ṭuanvo neitu pakhat cun Chin World Media ah a sim. Anih cun Matupi khawpi cu a liamcia ni 29 June 2024 kum ah Chin Brotherhood pawl in ralhrang council kut sung in Matupi khawpi an rak lak thei hnu ah tualsung mipi pawl ih harhdamnak cu ruahsak in taimak thlak zetin hmalaknak a neitu MTHD pawlkom cun Matupi peng sung ih naute nu le naute pawl hnen ih natkhamsii kan dawh tlunah khawte pawl ah thlakhat ah veikhat mobile visit kan feh ṭheu a si. A liamcia May thla sungah nupi nu le nauhak pawl hnenah natkhamsii kan rak dawt zo, ṭum hnih natkhamsii kan dawt zo tinak a si. Matupi peng sungah cun natkhamsii kan dawh lonak hmunram a um tuk nawn lo. Asinain tu ahcun siivai lam harsatnak kan tong. Kanmah rori in siivai lei in kan tuamhlawm tikah a lak in damlotu pawl hnenah siivai thawn kan tuamhlawm thei nawn lo a si. MTHD pawlkom cun a liamcia May ni 10 sun khalah Matupi peng Hlahṭan khua ih damlo minung 63 pawl hnen khalah siivai thawn kan rak tuamhlawm thei a si. Cuih tlunah MTHD pawlkom cun Matupi peng sungah thlakhat veikhat mobile visit kan feh thei a si. A hleice in Matupi peng ih damlo kan tuamhlawm a si. MTHD dinhmun in dothlengnak caan sungah damlotu pawl hnenah tuamhlawm awknak kan fehpi nain Chin ramkulh tualsung mipi pawl hnenah langhngan zet ih tuamhlawm awknak kan rak thawh hi cu Matupi khawpi lak do-awknak a rak suah ihsin a si, tiah MTHD ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Zarhkhat sungah Chin ram telin nasa zetin ruah sur thei. Myanmar ram sung May ni 14 ihsin May ni 20 tiang Myanmar ram pumpi huap ah ruah sur dingin a piah aw ih hrekkhat hmunram ahcun nasa tukin ruahpi a sur thei, tiah nikhua tahnak zungpi pawl cun May ni 15 zanlam ah thu an suah. Ralhrang council kut hnuai nikhua tahnak zung le zalah bedah hmunpi pawl i an thusuahmi sungah cun Kappali tipi thuanthum le Bingkala tipi thuanthum i thlang lamah thlisia hrang dingin a bawh herher i, tlun lam boruakin khawdur a zam rero ruangah tuvekin nasa tukin ruahpi a sur theinak a si. May ni 14 ihsin May ni 17 tiang Myanmar ram sung i ramṭhen le ramkulh pawlah ruahpi a sur thei i, hrekkhat hmun ramah cun nasa tukin ruah surnak le thlisia hrannak khal a suak thei. Ruah surin thlisia a hran theinak hmun ram pawl ta cu Naypyidaw, Yangon, Mandalay, Magway, Sagaing, Irrawaddy, Kachin, Chin, Rakhine le Siam pawl an si i, Bago, Tanintharyi, Kayah, Kachin le Mon ramkulh ah cun May ni 18 ihsin May ni 20 tiang hmun tin kimah ruah surin thlisia a hrang thei. Hmun lakkan in nasa zetin ruahpi a sur thei ruangah nasa zetin ruah surnak le thlisia hrannak, hrum dur do i khawri onnak, ṭektlaknak, electric meisa siat thluhnak, rial tlaknak le leilung cimnak pawl khal a thlen thei ruangah Myanmar ram pumhuap i tualsung mipi pawl hnenah ralrinnak kan lo pe duh ngaingai a si. Hi ruah surnak cu May ni 15 zinglam ihsin Yangon khuapi ah a thok zo a si, tiah ralhrang council kut hnuai nikhua tahnak zung le zalah bedah hmunpi pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. Tlawng apnak tangka a ṭul lo, tiah ralhrang in an phuang. 2025, 2026 fimzir kum hrang nauhak tlawngta pawl in tlawng kai thei ding i dilngennak an tuah tikah tangka fangkhat hman pek a ṭul lo ding, tiah ralhrang council kut hnuai i Ministry of Education pawl cun thu an suah. Ralhrang kut hnuai Ministry of Education pawl i an thusuahmi sungah cun fimzirnak tlawng pakhat i tlawng sayaci, zirhtu siasiamah zaten le tlawng inn i hnaṭuantu, ṭuanvo neitu, fimzirh bawmtu pawl dinhmun in nauhak nu le pa pawl in tlawng kai ding i dilngennak an tuah tikah dilngennak hrang tangka fangkhat hman nan la lo pei. Tangka a si lo hmanah laksawng siseh, lungawinak an langtermi khal pakhat hman nan la lo pei. Cui tlunah a phun i an neihmi tazik, seal, fimthiamnak tlawng pakhat i neihmi tazik, seal le a dang tlawng thilri pakhat hman nan zuar lo pei. Tlawng pakhat i tlawng sayaci le zirhtu pawl in tlawng inn thilri pakhat khat nan zuar i kan lo hmuh pang a si ahcun nan parah nasa tukin hremnak kan lo pe ding i a ṭul ahcun nan hnaṭuan ihsin kan lo suahlan ding a si. Cui tlunah thusuahnak kan tuahmi pah bal in dik lo zet le luar tuk i cangvaihnak tuahtu pawl cu a ṭul ahcun kumkhua in thawng kan lo thlak ding a si. Cuvekin tlawngta neitu nu le pa, te le fa a nei lo nain tlawngta a kilkhawitu tualsung mipi pawl khal nanmah le umnak veng ciar le kan lo biakhiahsakmi hmunram lawngah tlawng kai theinak hrang dilngennak nan tuah thei a si. Tangka a si lo hmanah laksawng, lungawinak nan langtermi thil pakhat khat, tlawng sayaci, zirhtu siasiamah, tlawng lam i hnaṭuan a neitu pawl hnenah zianghman nan pe lo pei. Cui kan thusuahmi cu nan thlun tengteng a ṭul. Kan thusuahmi le ralrinnak kan lo pekmi dan nan buarter a si ahcun a ṭul dan vekin nan parah hmalaknak kan nei ding a si. Kan hi Ministry of Education pawl cun tlawng kai theinak hrang dilngennak a tuahtu tlawngta pawl hnenah a ṭulmi bala cauk, ballpen, khedan le uniform pawl khal a lakin kan pe thluh ding a si. Tlawng kai man, zirhtu siasiamah, tlawngta nei innsang nu le pa karlak i pek awk a ṭulmi tangka, sport fee, stationery fee le library fee tel in a ṭulmi tangka fangkhat hman kan lak lo ding thu theihternak kan lo neih nawn duh sal a si. Tlawng sayaci, fimzirhtu a si lo le tlawng inn pakhat khat i hnaṭuan a neitu pawl in dik lo zet i tangka an lo lak a si ahcun Ministry of Education, Minister's Office hnenah thuhla in theihter u. Cutin Naypyidaw ah ziangkim thuhla kan thlen ding a si, tiah Ministry of Education pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.